Happy New Year, Happy New Year. Ye dekho, abhi bahut bahut rasta achha ho raha hai aur bana raha hai. Lama bo ile hamkha khe dola ba. Khasmai phor o bio phoina najba phoin jaba thangina ba lama. To slam thai do, bile ham do nai. Asik purana hai, asik purana hai. Khaja sisi, khabai sisi jalai dong. Happy New Year. Happy New Year. Kla bon bo new langma. Gari bo new se. Jin lago. Era bo sikda dingdu. Bo Scooty udinya, dumper udise. Truck udise. Nosong. Ego ge do khokla jang go la do he se jaunai bo bon. Nikhlaso, nikhlaso, bob kle nikhlaso. Maithai laolai ning slai lang labkha, mugong la colour la slai diya, slik ji, semor sai sing ning, kira bo songba se. Ke, dini Happy New Year jiyarao, ko. Maithai sning gajam ke lem khlai khla ha, bimar buthu ke, phin gadain phai phin rima do, hamba hamba. Oi, thaona thaoya sir. Muguman thaola ha. Muguman thaola na. Aswa gibin jade thai ham na. Ai thaokha do na. Oi, minister. What are you doing? For eating. For eating. Acha, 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 acha. Thokna thoi ninla jagabkha na jagabya? Jagabkha. Semor se lebit jaha. Semnaya. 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 Jiklang. Jaha nya de. Taklai maithai ya jagab nangya gabang. Ai, hinan do. Gabang khatra jase.